ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥ 3ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ NPPꯅ BJP ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯇꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄꯤꯄꯜꯁ ꯄꯥꯔꯇꯤ, NPPꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯖꯣꯏꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕ NPPꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝꯗ ꯖꯣꯏꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 1ꯒ ꯊꯥ 2ꯔꯣꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥ 3ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ NPPꯅ BJP ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯇꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯐꯝꯈꯤꯕ NPPꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯕꯣꯗꯤ ꯃꯤꯐꯝꯅ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ, ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯑꯣꯜ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ NPPꯅ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ NPPꯒꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩ꯫ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯎꯅꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯏꯁꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯜ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯔꯛ, ꯃꯔꯤꯔꯛꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ NPPꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯑꯦꯇꯦꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯏꯟꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ NPPꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯠ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯟꯐꯣꯔꯆꯨꯅꯦꯠꯂꯤ ꯂꯦꯇꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯟꯀꯟꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯇꯧꯗꯣꯏ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏ? ꯑꯣꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ NPPꯁꯤ ꯚꯦꯂꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯑꯦꯕ꯫ In the interest of people of Manipur, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯑꯥꯗ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, BJPꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅꯁꯨ ꯊꯥ 3 ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯜꯚ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥ 3ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯣꯜꯚ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯩ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥ 3 ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯥ 3ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯁꯣꯜꯚ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ, ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯨꯚꯃꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, NPPꯅ ꯑꯟꯀꯟꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ BJP ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ will seriously, will review it. ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ, will seriously consider reviewing our support to the BJP government.